Cuant che Sanbalat, Tubie, Ghesem l'arabo e chei altris nestris nemîs a vignirin a savê che jo o vevi tornât a fâ sù lis muris e che no jere restât plui nancje un slambri, seben che no vevi ancjemò metût i cancars e i clostris a lis puartis, Sanbalat e Ghesem mi mandarin a dî: «Anìn e cjatìnsi insiemi a Chefirim, te concje di Oni». Lôr a pensavin di fâmi dal mâl. Ma jo ur mandai mes a dîur: «O soi daûr a fâ une grande vore e no pues vignî jù. Parcè mo varessie di restâ ferme la vore intant che jo le implanti par vignî jù li di vuatris?» Lôr mi mandarin a dî cuatri voltis la stesse robe e jo ur rispuindei simpri compagn. Alore Sanbalat mi mandà a dî la stesse robe pe cuinte volte, a mieç dal so famei, che al veve in man une letare vierte, là che al jere scrit: «Si sint a dî di cheste int, e Gasmu lu conferme, che tu e i gjudeus o veis chê di rivoltâsi, e par chel tu fasis sù lis muris. Stant a chestis cjacaris, tu tu varessis di deventâ il lôr re. E tu varessis ancje destinâts profetis par fâ cheste proclamazion a Gjerusalem: Al è un re in Gjude. Sigurementri chestis robis jes contaran al re. Anìn alore e conseìnsi insiemi.» Ma jo i mandai a dî: «La robe no je come che tu la contis tu, ma tu te sês inventade.» Di fat, dute chê int li e voleve fânus pôre e diseve: «Lis lôr mans a molaran dut e la vore no larà indenant.» Cumò invezit lis mês mans e àn cjapade ancjemò plui fuarce. Alore o lei in cjase di Semaie, fi di Delaie, fi di Metabel, che si jere sierât dentri. Lui mi disè: «Cjatìnsi insiemi tal templi, dentri dal santuari, e sierìn lis puartis dal santuari, parcè che a vignaran a copâti, a vignaran a copâti vie pe gnot.» Ma jo i rispuindei: «Un om come me puedial scjampâ? Un om che al à il gno puest podaressial jentrâ tal santuari par salvâsi la vite? No, jo no jentrarai gran.» O capii che nol jere mandât di Diu, ma che al veve fate chê profezie cuintri di me, parcè che Tubie e Sanbalat lu vevin comprât. Al jere stât paiât par fâmi pôre e par obleâmi a fâ cussì e a pecjâ, par fâmi une brute inomine e gjavâmi il gno onôr. Diu gno, visiti di Tubie e di Sanbalat par chestis robatis che a àn fatis, e ancje de profetesse Noadie e di chei altris profetis che a cirivin di fâmi pôre. Lis muris a rivarin al colm tal 25m dì di Elul, in 52 dîs. Cuant che ducj i nestris nemîs a vignirin a savêlu, ducj i popui dulintor si spirtarin e a restarin scaturîts a viodilis e a scugnirin rindisi cont che cheste vore e jere rivade al colm cu la man dal nestri Diu. In chei dîs, i sorestants di Gjude i mandavin un slac di letaris a Tubie e ancje a 'nt cjapavin di Tubie. Di fat, a 'nd jere un grum di lôr in Gjude de sô bande, par vie che al jere zinar di Secarie, fi di Arac, e che so fi Zuan al veve cjolte la fie di Mesulam, fi di Berechie. Ancje su la mê muse a fevelavin ben di lui e i contavin dut ce che o disevi. Ancje Tubie al mandave letaris par fâmi pôre.